Fastyr mie reesht, ta tree shiaghtin jeant, yn imbagh shoh nish, so shen red mie, t'eh goll mie dy liooar lhiam's. Va mee just gra gys doo jiu, maddaght, Baarle, ram stoo dy ghra yn irriney. But shoh kuse dy reddyn by vie lhiam jannoo s'liklee mairagh as Jemayrt son Gaelg. Hoshiaght jannoo, well, just cliaghtey reddyn gollrish shoh. So cliaghtey stoo gollrish moddey, moddee, thie, thieyn, as caghlaa vees ayn ny keayrtyn. So jannoo beggan maddaght, daa voddey plus daa voddey jannoo, well, ta shen kiare moddee, nagh vel? Tree moddee as tree moddee jannoo shey moddee. 13 moddee, s'liklee nagh vel ad feer shickyr mychione shoh, 13 moddee plus queig moddee jannoo 18 moddee, nagh vel? Jannoo yn un red lesh sampleyr elley gollrish thie, thieyn, un thie plus tree thieyn jannoo kiare thieyn. Un thie plus un thie jannoo daa hie, shen feeu cooinaghtyn. Un red lesh billey as biljyn, un villey as un villey jannoo daa villey. Keyrrey, kirree. Shuyr, shuyraghyn. Ram shuyraghyn ayns shoh. Tree shuyraghyn plus kiare shuyraghyn jannoo shiaght shuyraghyn, ta shen dy liooar lhiam's. Baatey, baatyn, lioar, lioaryn. Ben as mraane. Un ven plus un ven jannoo daa ven. S'liklee nagh vel ad slane shickyr mychione mraane, tree mraane as daa ven. Sampleyr ayns shoh doillee lhiam's, nagh vel? Shen jannoo queig mraane. Dooinney. As bee mish jannoo, va mee smooinaghtyn mychione just, t'ad toiggal cre'n aght dy ghra reddyn gollrish, well, ta mish gra 60 nish, 80, 90. As t'ad toiggal 60, but smooinee mee dy row eh feeu just cliaghtey shen reesht. So geddyn cliaghtit rish, ayns ynnyd jeh gra 85, 85. Dy ghra yn irriney, jannoo maddaght ec y vunscoill, t'eh foddey share jannoo reddyn gollrish 60, 70, 80, but t'ad toiggal ny sampleyryn elley, but t'eh, er lhiam's dy vel eh feeu cliaghtey as reddyn elley ayns Gaelg. Bee'm jannoo, my ta mee abyl dy eddyn eh, shen, oh, ta mee prowal feddyn eh. Ah, shen eh. Marranyn. S'mie lhieu jannoo, feddyn marranyn ayns stoo. As t'eh goll dy mie. So, mie lhiat my, well, lhisagh eh ve mie lhiat my hie, nagh lhisagh? Er lhiam t'eh, just cliaghtey er lhiam dy vel eh. Ren mee skee jea. Cha nel ad geddyn shen neu-chiart son y chooid smoo, but va mee skee jea. Jagh oo dys Doolish mairagh? Well, lhisagh shen ve jagh oo dys Doolish jea, or cha nee mairagh. Just cliaghtey, cha nel mee geearree goll magh. Ny keayrtyn, ta kuse jeu, well, cha nel ad lettraghey cha nel, as foddym toiggal cre'n fa nagh vel eh jannoo shen. Ta yindyssagh loayrt uss ny rhyt. Gra shen, just cliaghtey yn saareydagh, gra shen ayns Gaelg, lhisagh shen ve abbyr shen ayns Gaelg. C'red t'ou geearree jannoo, just cliaghtey yn lettraghey jannoo, 'cause ta shen beggan doillee, nagh vel? Jagh oo shappal jea? Ta, lhisagh shen ve hie or cha jagh, nagh lhisagh? As just, you know, marranyn ayns lettraghey ayns shen. As lurg shen, just bee ad gobbraghey ry-cheilley ayns piyryn or possanyn beggey, just, you know, feyshtyn goll, jagh oo, vaik oo, ren oo, row oo, et cetera. So shen just sampleyr jeh kuse dy reddyn vee'm jannoo ayns Gaelg yn çhiaghtin shoh. Ta shin er ve tarroogh agglagh, as ta mee jeeaghyn roym lesh jannoo tooilley Gaelg mairagh as yn maddaght, as, yeah, er lhiam's dy vel reddyn goll dy mie. Ansherbee, shen eh son nish, gura mie eu.